Krista mailam budan song. O tat sisi mamai bu. Olingo haban di bisanga. Magala yang sangguda. O di gubu sisi behane. Ngai kautak kihang leang hoba kautak pai sile sane. Sano gu jingo gibu hoba sane. Kautak sane ei jai le jak sibu gi. Kaka sisi be tu siu kan yua, san yua, san bandu ya jai yua sanga longgi. Tat sane jaga longaci. Kautak kihang leang sane jak se. Sanga sane aibo launi ta. Hoba tat jaga longaci. Sane kautak tidanga hobu sanga ka aibo launi kuki. Hoba sanga sane tila puji se bitu si lemang sauta. Ngai ai tideng kai da i. Lau se kai ngai ke ai ai tiki. Hoba ngai bu na wai ai tideng kai. Ngai ma wana ai labang kai. Kane ngai sisi bitu si lemang sauta. Tat jaga longaci sane iga jumbo phone. Kaka, kane jum sane pai sile, pai sile di pang pang atu na kai tu. San aibo oli ni ta. Hoba kautak kai e jiga man tidanga ya ba. Hoba pai sile tamo na, mailam busio. Hoba pai sile tamo sane, di lepu ga aibo hapta san. Hoba san kihang leang sane song sto ka jai le jak sibu ai, aibo hapta. Lau se kai ka sanga ji, ngai lau longaci, ngai didan baji, tan jine ji phone hane. Phone huki ba hane. Oli labu gai kia. Mang ngai labu gai kia. Mang tau sat labu gai kia. Udan da mang tau sat labu kibo tat labu gai lau longaci. Sane kam sele ci nangan ba no. Ibu ko hau lap tam gani le. A tamo ci nau ru. Sane phone ko ci minik ci sanga nau cunga ba ka. Kon ka phone da ka sen kita sam. Mailam busio. Ko inga. Hoba sane eji kam labu. Eji hambi si kam labu ji. Nangan ba lang ji tu si kiang kam na utu. Tawang gi hoba sane phone no gi bu tawang hoba sane phone no sanga hoba long ji. Minik ngau tal labu. Minik ngau ho aibo se kan tal labu. Hoba susu dam. Minik ji dung tan labu da. San ko kihang ni nga, kihang ni nga san kia. To lang sa ba. Hoba to ma ngai labu ji ko ai la lau long ji. Sane heong kam sele ju nangan len thogo kane. Kam labu tawang gai. E se tawa san ha oli labu ji ko ai lau long ji. Ai la lau se sane yawa yawa asa labu. Pando sane phone tik tabule. Inga mai lam busio. Hoba sane phone agi. San yawa sa ko hon. Kam la atik ko ho pando phone tik ko tabule. Hoba no heong kat labu ji. Kai bi ji na bu jam da hon ngai ji labu kia. Lo ing si toko ta awei ngai bu nok sa hida hayang iksombo. Hoba ngai bu kam sele ci wan limang sa da lau tobu. Bo sa no taman tiko sa lau si. Phone kam ban to kudam ba. No, mai lam bu jo. Ibu da. Kane oli labu ci kia ju. Ko ngai ko lamang sa bin na. Lau si kulo, phone no cunga le mina longa ci. Ai mo mai ke. Nang phone no cunga le amin longa ci. Ko ai ko ame bo sai. Ko cina no na ni san sa kulo bu ka ka san eji ka man jak se. Lau si ka ngai lau longa ci ko mai be ai ni jak se ka insan. San jaman yo sa le sima. Ba ai ji si ba inga sima. Ko wang ung wang sanga la news bu inga si. Ba kautak sanga sane ai ngai sete ci sanga lana lang yu labu ing si kai. Hoba san jam danga ai kihang leang sanga lana yu labu ing. Gia toko kai san phone nu gia long si ba ai lala si hane time pass kam labu ba. Ai ataman labu lo. Ngiat la to kau la. Ai si ngiat ai kam la. Ai si anji ai kam la. Ngo sane ko lau ni ko labu ce ko phone hane sanga labu sane phone ho sane cungai ko sapu ka. Ko ci se bai ban tau tanda sane alau ni da. Alan yuda. O sanga san ei lagi gai. Sane kuci ma si tamu jesi. 2008, 9. Ei si 11, 12 ka boka ei lagi jong lawan dat 2002, 3 san yau yau nakam gengi. Mai lamu da, mai sa. Sane lo. O kaya ung kibaji. Amai lo. O mai lama ka yang si aibo pai pang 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 lo yana. Kaka hang san banda no. Ai la lau si song nang ka phone han dit ta bile. Hoba sane cek cek ban to. Phone han ong sane cek ta bile. Lau si ke phone no ngai lau longa ci. Ma cong ai mai ba ai ne eng ko amai ba ai ne. Jong bo jong bo ing gai. Mai ba ai ne kam sile ban to tik ta bu. Ai si to han ne ban to kaman ta bu. Ngo hau la atik bu phone han tik ta bu. Ing la ngo yau sa la ai sa ngai kam la tik bu phone tik ta bu ko taman jong gai tik ji ai la to ji mai ngamai la bu ji. Ing la mai lam bu dan so. Especially ngai chang ma tan song, ko he sema de tan song, lau to so. Kan ngai ko sanga chung de san sanga. Ai lap nai. Lau se ke lo. Ta nap ta pon do game lau ni ko pau. Ko ji ai gai phone hoda. Hau ngai la ko. Nga sa nai facility kong tang ko sam. Mi ji ai lau ji kine ji game ho lau ni sima. Lau se mi ji ka nyak sanam ka me dam. Nga ladies ko nyak sanam ka mat la ko. Ta chali sang ta laman sa ko cham dang yuan. Ai pau phang ka cham dang yuan lau no. Ai ji ka man phone ha dong sang ni wa. Mi ai gam ba no nai no la sang ji ta dam ma. Mai lam dan sa. Mai bai ni chung ai ji ma phone lo. Ngo ji kan de ji ngai ji tik pu ji kam lam. Mai lam ai ni ing si. Kala ji je bu je si ja lau lo jong sa ong ko ko ba. Ko ma chong la sa ji nya ji we lo ki la. Bo jong sa ong ko ko ba. Yung kan ji ta che bo. Tik pa sa ko ko be ji le ko kita sa mai lam dan sa. Mai ke ka lam ang sa mo ai de men sa nam bo ko kai. Yo a mai sai si ai. Si a ki. Si thiang i ka mai si ai ngai. Mai lam dan sa. He ong kia long a ji. Arang kai. Sa nai bo mai lam thi dang o lo. Sa nai chama bo nga pai si le la ta ji ki si ko ji ta chali sang sam ba. Sa nai nyak si nam la ta ji jong ki si ko ji ta chali sang nai. Mai lam dan sa. Sa nai ko jong o lo ko. Ni chama sa ma yung ma nga mai bo sa wa si ma. Ko ji ta chali sang. Ni nyak si nam jung ke si. Ko nu ta chali sang ka mi nyan sang ba jong ni ba si ko lo. Ka mon ta ta ni nu sang na lai ka tak to lai lo ko du ngau lop sam. Ni bi si mu ko nu ai lai lo kai. Ko du ngau sam ko tu to ngai lop sam mai lam dan sa. Ni ko lo. Sa na da man sa nai jung si pai si le sa la ai ki ko jung si kai. Ma si ta man jan. Hai jung sa hai ki lap lo. Hai ki sa hai ki lap lo. Ko kiri mang sa da. Phone no pap ti sang kam ko eng sam ba. Tik ta. Chung ai san kam san. Ndo. Phone no ame sang kam ko eng mulai. Mai ga san jung lo. Ka tak to lo la ame ga sal la ko. Kam la sang mai ga mat la hep ko bilai. Ibu san e mai bai ni kam ko mai bai ni chung ko ma. Mai lam dan sa. Ni bu lo ni no to ngai mai lam ai ni kisi be ti su lam sa. Mai lam dan sa. Ka ni ka ma dan sa ka no. Ni bu lo ni ka si ke ma chong ma mang sa te ko lo ai ko ba. 20, 30 years ke ka na si ma. Lau si ke ni ma te mi nyan sa bai. Ma la ing bong chu bi leng kam bu bai. Chu ku sa bu ke long ji mi bu je ba le ji ka ma to phang ga bu nu ngai. Ka bu lang kai. Lawan da, ma chong ngai si lau si na dan ba ki ko, lau ngai ko ko, sa mai ko ko bai bo ko ji. Mo ko ai ne ji ko ji ai bo, a chan sai. Lau mo so ko ngai mai lam ka sa. Ibu sa no da man, ngai ko video ko ji. Ai bo ma ha la ko san ban do ji ji ka man ibu ma so ko ha lau da. Ibu sa no da man shat ta lam ma. Ngai ka khangan lau da nai. Ka cham bang ka. Mo bu ma lang ma li ka da. Khangan lau ta san. No, chang mat li dan sa. Ibu sa no da man. Khangan mat chi da lau ta. Na oga ka experience ip pa, oga ka ngai sat alap pa. Lau sa kai kiang liang san madung hai ki jung hawa. Ban dau hai ki jung hawa. Ma pam ba sat lap chang lau ta. Ibu sa no da man san ban dau. Ku ti ku ji je le chak su ki ku no to. Sa no da man. Kan ne ji kan ne ti ku. Ma nga ma ka mang le man sa si ka atik ta bu ba. Kan ji huai bu, kan ne bilang ka ji kan ne. Haba da ngia ka bu ba. Ibu sa no da man san ban dau, ku ti ku bai ji san ban dau, ka ma chak sin ki mo na uto. Mai lam da chang ban dau tu su ku jago. Mai lam ai ka kau tak ai ka ban dau so ni nang dan ta. Ibu sa no da man. Ame bilang ngia long, ame pu si la si. Dan je lo, dan je ngai, mai ka je le chak sin ge la ngia long ka ne. Ti dan le si na, mai lam da chang ban dau tu su ku jago. Dan ta, ti pu sang ban dau. Pau shau, sau shau, sa ku tum bu mühgae haükushe.